Taxre, tamaẽpü. Rü yema ti ñacüna. Naẽga ta chira rü ngẽrü. Rü perü taunü ñacüna rü ngoxi ñuxãcü ti yüxnecü ñacüna. Ngẽma naxümatü ñacüna. I tagaxü̃ ta ñacüna, ümatü ñacüna. Rü ngẽmaãcü ñu̱xma rü tá pexü̃ tarümoxẽ. Wüxi, taxre, tamaẽpü. Wüxi, taxre, tamaẽpü. Rü yema ti ñacüna. Rü nuãma nachi ñacüna. Rü ñu̱xma tá naxca̱x chaca chorü naãneãrü daruü̃ ni ñuxãcü nüxna nadau i ngẽma naãne i tama yaguxü̃ca̱x, namaxẽxü̃ca̱x, nayaexü̃ca̱x guxü̃ma i choxnigü, naĩgü. Rü ngẽmaãcü nichoxü̃ ñacüna. Rü yimagü ni ñacüna. Wena naãcü ñacüna. Rü tüxü̃ napresenta ñuxãcü tabaitocumarü ñacüna, tangẽxchiru ñacüna. Nuxcüma rü naxchiru, naĩãtüma ti axchiruma rü ñacüna. Rü yicaxü̃ ta yamu ta chinegü. Ngẽmaãcü imaxẽxü̃ca̱x ñacüna. Rü ñu̱xma rü tá pexü̃ tarümoxẽgü. Wüxi, taxre, tamaẽpü. Marü ñacüna. Rü ñu̱xma rü tá naxca̱x chaca i yüxetanüxü̃. Oxü̃ yoyawecha poxgü, ẽchirewa yaixĩ niragü naxca̱x, tüxewa poxgü. Rü marü name ni yachoxü̃. Rü ngẽma nangẽxma ya üa̱xcü ni ñuxãcü yabai chixemaxü̃, nanguxemaxü̃, nanaĩãnexü̃, yaxegüanexü̃, egüanegu nixĩ tayuexü̃ ya naĩgü, napuxgu nixĩ nabaxcaetagüxü̃ i naĩgü. Rü ñu̱xma rü tá naxca̱x chaca, marü name nichoxü̃. Cuma. Rü ngẽmaãcü ni. Rü naxchiru perü taunü ñacüna. Rü nuxcüma i taxchiru ñacüna. Rü arü saugü guxü̃ma ñacüna. Nuxcüma ñacüna. Wüxi, taxre, tamaẽpü. Ñu̱xma tá pexna narümoxẽgü. Wüxi, taxre, tamaẽpü. Ñu̱xma rü tá nichoxü̃ i choxni. Marü name nichoxü̃ i choxnigü nüxẽma imaxẽxü̃ ñacüna ni napuxu. Rü ixe̱xegüxü̃ i nama. Nüxẽma ixügüxü̃ ñacüna. Yema ti choxni nüxẽma ixügüxü̃ i toxü̃ ñacüna. Ñuxre mexchigu ta chinecü ta toxü̃́ maxẽ ñacüna. Irüdexama ine tanapuxgu nacü marü tataxtügüra ñacüna. Ñu̱xma rü tá pexü̃ tarümoxẽgü ya choxni. Yexgü tá perümoxẽ pa choxnigü. Wüxi, taxre, tamaẽpü. Yemagü ti choxnigü. Ñu̱xma nacü yelagu tá pexna narümoxẽgü. Wüxi, taxre, tamaẽpü. Wüxi, taxre, tamaẽpü. Perü yüxü̃ca̱x. Ñaã. Wüxi, taxre, tamaẽpü. Rü ngẽmaãcü oxü̃ yoyawecha rü ta nagu tá nawiyaexü̃ ni ñuxãcü nawiyaexü̃ ñacüna. Nagu i ñaã magütagü, poxgütagü. Yema nixĩ ñacüna poxgü na ñacüna rü narüpoxwachica rü nawa nixãchica ñacüna. Ñaã Amazonawa nangẽxma i ngẽchaü̃ i megüxü̃. Ñaã Amazonawa nangẽxma i megüxü̃. Napowechaü̃ rü naĩãneü̃. Rü yema ti choxnigü ñacüna, rü tayue ñacüna, rü inixẽxü̃ ñacüna. Rü wetixnexã ta nüxü̃ choxni, rü acüdexa ñacüna. Rü ngẽxguma wenanapuxgu ta, wenanapuxgu ta, narübai, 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 ñaxü̃chi, narübai, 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 ñaxü̃chi. Wenanayaexü̃ca̱x i nainecügüx, wenanayaexü̃ca̱x i nainecügüx, i maxẽgü, i murerugü, i painügü, maxẽgü, murerugü, painügü, wenanayaexü̃ca̱x i maxẽgü, i painügü, i painügü, ña. Rü waipo ñacüna. Moxẽgüchi ñacüna rü wüxi taunüta ñacüna rü moxẽgüchi ñacüna. Rü to yema ta i ñacüna comunidade Vendavalwa ñacüna. Rü chauéga rü Jairo Vitorino Jesuíno ni ñacüna, rü nangẽxma ta chorü cargo ñacüna, escola chapuracü ñacüna. Rü ngẽmaãcü na chacua̱x ñaã grupo ñacüna, rü sempre coordenador chixĩ guxü̃gu ñacüna. Rü tema chacua̱x ñacüna rü ma chatacua̱x ñacüna. Rü ngẽmaãcü ñu̱xma rü tá pexna narümoxẽgü ñacüna i ñaã paxetaruü̃gü ñacüna. Wüxi, taxre, tamaẽpü. Marü ñacüna rü ma pexna nawoegu ñacüna i Eware ũwa nixĩ ñacüna naxchinegu naxãchiü̃gü ñacüna. Rü moxẽgüchi ñuxre Tupanaarü duü̃xü̃gü na ngürüãchi to ngunexü̃gu rü ñacüna. Moxẽchi juradogü ñacüna, nuãma ta moxẽchi juradogü na ngürüãchi wenaxãrü ñacüna tiwoegugu. Rü ñaã salva de palma, comunidade Vendaval. Rü uxperugü rü tarawiragü rü cugu cua̱xtügu nugu ñacüna rü cugu nixu ñaã wiyae ñacüna rü texé rü ixĩgu ngürüãchi